Aleluya. Hach wal b'ay wetb'i, txenxanej tiempo chik. A heb' anima b'ay chin ek'i. Teqan heb' b'ay chi na', heb' tok'al chi na' jun icham ti'. Pero hoq ek'al wetoq de que sí, somos hombre y mujer pecadora, pero max jaq' tener kofe yin Dios y la paciencia. Kin chi b'ay wetb'i, aleluya. Amén. Ay jun k'ual hoq jayoq wetoq kayti' txenxanej tiempo. Lanan walon yetoq yet jun tiempoalil ti', aleluya. Para que chi jala', hermano, no solo de labio, hermanos, sino que poder max jila' yin sb'i Cristo Jesús. Amén. Hex chekb'ej komam Dios, ayon ek' xol yab'oq komam, lan wal komulnaj xol yab'oq komam, kob'eqejta eloq la oportunidad de que Dios max yaq' gran privilegio ayon. ¿De qué sirve mirar otra mujer, sino que tenemos la única, hermano, gloria a Dios, que Dios nos dio? Y mujer, tenga mucha fe en el Señor. Les advierto, aleluya, los que nos escuchan en la radio, los que nos ven, estamos en los últimos tiempos. La palabra de Dios dice: "Muchos perderán la fe". Están cumpliendo hoy en día. Pero nuestro mejor amigo, Él tiene poder. Cantemos este otro himno. Gloria a Dios. Sana los corazones. Sana los enfermos que están en cama. Sana los enfermos en esta noche. Ay jun wamigo chi nocheni. Ay jun wamigo chi nocheni. Kaw chin yoche, kaw chin yoche. Mak wal tel xin aton Jesús, mak wal tel xin aton Jesús. Chin yoche, kaw chin yocheni. Ay jun wamigo chi nocheni. Ay jun wamigo chi nocheni. Kaw chin yoche, chin yoche. Mak wal chil aton Jesús. Mak wal chil aton Jesús. Ayon wal hex chol yawoq komam, chon mulnaj wal chol yawoq komam. Ayon wal hex chol yawoq komam, chon mulnaj wal chol yawoq komam. Wuxhtaq, chekb'ej komam Dios, mulnajwoq komam Dios. Mulnajoqon ek' yin junej. Ha' koq'inaloq yin jun mulnajil max yaq' Dios ayon. K'am chon apni ok yin axka wal chi yal Dios. K'am chi yiqej axka wal chi yochej cham. Alej komam, ay cham komam. Alej komam, ay Jesucristo. Fuerte palmas b'ay cham komam. Jun kokolomal ti' lanan k'al yechb'aneni, yet chi ji' ay kob'a, yet koq'an mimank'ulal komul, hermanos.